Membru governu lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak halo sorumutu iha edifísiu Ministériu Finansas Aitarak-Laran, hodi halo evaluasaun ba atendimentu governu ba populasaun sira liuliu situasaun emerjénsia nia laran, nune'e xefe governu husu tenke servisu hamutuk para responde lalais ba nesesidade populasaun sira. Hotu, husi ohin governu foin halo hotu reuniaun ida, ne'ebé maka konta ho prezensa membrus governu sira hotu, hodi rona aprezentasaun rua, ida husi señór ministru estatál kona-ba danus estragus sira ne'ebé maka Timor-Leste oras ne'e sofre hela tanba inundasaun ne'ebé maka akontese iha dia 4 de abril. No esforsu sira ne'ebé maka la'o hela iha faze emerjénsia nian, no faze rekuperasaun nian. No mós, foin ida-ne'e rona aprezentasaun ida husi señór Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, ne'ebé fokus liu ba iha sokorru hirak ne'ebé maka halo tiha, desde iha dia 4 loron, no esforsu sira atu salva ita-nia sidadaun sira, no esforsu ne'ebé maka sira halo, hodi halo apoiu emerjénsia ai-han sira, bee, ai-moruk, no apoiu sira seluk tan, fasilita transporte emerjénsia sira ba ita-nia sidadaun sira. Entaun, foin ida rona ida-ne'e, ohin mós dalan ida para ba señór Primeiru-Ministru atu bele orienta membru do governu sira bele fokus liu iha atuasaun sira. Entaun, hanesan imi hatene katak ohin mós importante, ho reuniaun ida ohin para membru do governu sira hotu haree fila fali sira-nia atuasaun sira, atuasaun sira ne'ebé mak la'o ona, no planu sira ba oin nian. I mós konjuga ho intereses husi países amigos sira, ne'ebé mak hakarak atu apoiu Timor-Leste.